ОМС-ин көрңгин халхар субвенц 2024-гч җилд 470 сай арслң мөңгн икдхмн. Энүнә тускар Бату Хасиков эркн биш кедг эмчин страховани федеральн көрңгин ахлач Илья Баланинла давсн харһлтд келв. Шиидвр территориальн ФОМС-ин болн региона эрүл-менд харлһна министерствин хамцу күцәсн даалһврин ашар авгдв. Сүл хойр җилмүдин эргцд ведомств федеральн цутхлңла күцлә көдлмш давулв. Мөңгн икдҗәх бәәдл эмчин учрежденьст тогтсн бәәдл ясрулх, эн цага оборудовань олзлх, кергтә материалмуд хулдҗ авх, бүклднь авхла, регионд эрүл-менд харлһна таал олнд күргҗ, энүнә чинр ясрулхмн. Хальмг Таңһч ЮФО-д иим зөв авсн һанцхн регион болҗана. 100 һар зургудас тогтсн «Хальмг һазрт нерәдгдсн келвр» нерәдлтә һәәхүл зурачнрин олн җилмүдин дамшлт үзүлҗәнә. Зург болһнд эврә төрскндән болн у өргн хальмг теегтән нерәдгдсн ик дурн медгднә. Эн секгдсн һәәхүллә ирсн улсиг зурачин күүкн Светлана Батырева болн таңһчин үүдәлтин элчнр йөрәв. Җилин эргцд эн һәәхүл йовҗ көдлв. Үүдәвриг хаҗу бәәх регионмудын бәәрн әмтн үзцхәв. Хальмгин Толһач җилин эклцәр өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин зура батлгсиг темдглх кергтә. Дәкәд болхла, байрин кемд секгдсн һәәхүлин йовудт келн улсин музейд Гарри Рокчинскин зург белглгдв. Зурач Олег Хичиевин бичсн Гарри Рокчинскин зург эврә орман эн һәәхүлд эзлх гиҗ үг авсн улс темдглв. Эврә онц хәләцтә, ке сәәхн үүдәврмүдтә зурачин нерн мана таңһчд биш, һатц чигн меднә. Кесг зун үүдәврмүд Рокчинскин өрк-бүлд, келн улсин музейд хадһлгдҗ, алтн көрң тогтана. Зурачин үүдәврмүд хәләҗәх күн болһн бийдән өөрхн тоот олҗ авна. Баһ наста зурачнрт болхла, эн урмд өгнә. Сарин эргцд кен болв чигн урчин үүдәврмүд үзҗ чадҗана. Зурачин күцәсн ик көдлмш, бүлән седкл, ухалҗ, тоолҗ йовсн санан-седкл эн өдр күртл медгднә. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. 2023-гч җилин чилгч күртл цергә намрин дуудвр давхмн. Цергин дуудврин цаасиг 18 нас күрснәс авн 27 нас күрсн иргнмүд авчана. Иим дуудвр җил болһн хойр дәкҗ, намрар болн хаврар, давна. Элст балһсна цергә комиссариатын темдглсәр, ирх җиләс авн эн кергт шинрүлтс орхмн, электронн повесткс һархмн. Цергин дуудврин насна кемҗән 27-ас авн 30 нас күртл икдүлхмн. Кемр иргнмүд эмнлһ авчахла, эс гиҗ эмчин учрежденьд тоод бәәхлә, медкомисс эрлһ йовулхмн. Церглҗ болх гисн тавн категорь бәәнә. Садовск дундын школын тууҗ 1879-гч җиләс авн эклнә. Тер цагас авн кесг тоот хүврв. Шин корпус тосхгдв, кесг сурһульчнрин үйнр школын төгсәв. Ода эн сәәхн, сән таалта бәәрнүр ирхдән багшнр болн сурһульчнр дурта. Би 1987-гч җиләс авн эн Садовск негдгч школд көдлҗәнәв. Мана школ кесг җил ясвр уга, хуучн школ билә. Хур орсна хөөн, цасн орсна хөөн школын ораһас усн дусад, усн һооҗад, дусал дусад, мадн зовдг биләвидн. Эн җил мана школд ясвр кеһәд, шинрүләд, мана школыг сәәхрүлв. Ода сәәхн сарул хорас, ик терзмүдтә, гилвксн үүдтә, кесг соньн юмс мана школд авч ирв дәкәд. Мадн ода йир байрта бәәнәвидн. Юңгад гихлә, эн школд орхла, чееҗм мана мандлад сарултна. Директор Галина Бойкон келсәр, школын гер тосхсн цагас авн эн түрүн ик ясвр болв. Ясврин көдлмш давулсн деерән оборудовань бас шинрүлгдв. Шин парт, сандлмуд хулдҗ авгдв, спортын инвентарь болн интерактивн самбр бас күләгдҗәнә. Классмуд хүврҗ, сарул болн аһута болв. Шин терзмүд, үүдд ә баһрулна. Дәкәд болхла, сурһульчнрин келсәр, таал йир сән болв. Җил болһн баахн багшнр ирнә. Баахн багшнр дала мана школд. Эдн цуһар ода эн сәәхн шинрүлсн, ясвр кесн школд көдлҗәнә. Мадн, школын багшнр, хоорндан цуһар ни-негн, цуһар нег-негндән нөкд болад, дөң болад, хамдан цуһар сәәнәр көдлнәвидн. Тегәд би мана Хальмг Таңһчин Толһачд, мана Сарпинск района администрацд, мана школын директорт, цуһараднь ик ханлтан өргҗәнәв. Юңгад гихлә, цуһар нөкд болад, школыг мана цаг зуур шинрүләд, ясвр кеһәд, шин җилән мадн эн шин җилән ясвр кесн, шинрүлсн школдан эклҗ сурвидн. Школд тогтсн таал бичкдүдин оюни делгрлтд туслхмн. Школд ирсн бичкдүд энд өдр болһн сурһуль сурч, төлҗ иргн болна. Һол күцл болхла, нааран ирсн көвүд-күүкд медрл авч, эн цага сурһулин аһуд эврә күслән бүрдәх зөвтә. Аҗин Светлана, Конана Алтана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Сарпан район. Сүл зәңг. Хальмгин алвна цергллт цуг улсиг алв өгдг семинарт орлцтн гиҗ үрвр кеҗәнә. Энүнд ЕНС-ин бачм төрмүд, алвна уведомлень, иргнмүдлә күцәлһнә сурврмуд хәләгдхмн. Семинар хулһн сарин 5-на 10 часас авн Әрәсән ФНС-ин Хальмг Таңһчар үүлддг залтын актов залд, Элстд, Губаревичин нертә уульнцд, 4-гч гер, 7-гч давхр хайгар болхмн. Энүнә һардачнр негдсн алвна тооһин тусин болн шин боссн сурврмудар күүндвр давулхмн. Бәәх сурврмудт хәрү авч болҗана. Ирсн улс герчлҗәх документта болх зөвтә.